A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 10 zaang 1 mingh taux 10 yiemc orqc. Hipv^lu Sou 10 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqimv m'zing daux gaux. Tov Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Zien hnamv nyei Tin-Dorngh Diex, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih yietc liuz ziangh jienv maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en bun taux mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se Ziouv nyei zien leiz, Ziouv longc Singx Lingh fiev daaih. Weic naaiv Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dongh fiev naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz naaiv, tengx porv mengh benx yie mbuo nyei fin-saeng, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix, dongh Ziouv fiev daaih yiem jienv naaiv deix Hipv^lu Sou. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc, bun muangx nyei ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx, weic ceix ninh mbuo nyei maengc, lingh wuonh, sienx fim wuonv faaux. Fih hnangv nyei, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, duqv maaih Ziouv nyei cong-mengh yaac maaih za'eix, maaih qaqv haih zoux Ziouv nyei gong, maaih waac haih porv duqv mengh, bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac mienh muangx haiz liuz za'gengh hungh hec bieqc hnyouv yaac longc duqv waac horpc, weic tengx mienh haih bieqc hnyouv camv jienv faaux, dongh haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx. Tov Singx Lingh ganh tengx goiv yienc yaac tengx tiuv, tengx dorh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv dongh Ziouv Singx Lingh oix bun bieqc hnyouv nyei dorngx. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo jiez gorn bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc tengx dorh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 10 zaang. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv zaang mbuo oix gorngv taux gauh longx jiex nyei wuov deix ziec nyei ga'naaiv se haaix nyungc. Yiem naaiv mingh nor maiv zuqc dorh ga'naaiv ziec Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 10 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Leiz-latc se maiv zeiz nqa'haav oix daaih wuov deix zien sic. Leiz-latc kungx zoux wuov deix longx nyei sic nyei nyungc zeiv caux dongh linh hnangv. Weic naaiv mienh hnyangx-hnyangx zanc-zanc dongh wuov nyungc ga'naaiv dorh mingh ziec. Mv baac naaiv deix ziec nyei ga'naaiv maiv haih bun daaih lorz Tin-Hungh wuov deix dunh yunh. Ei Yiutai nyei leiz loz-hnoi ninh mbuo zuqc bun sai mienh longc saeng-kuv zanc-zanc oix zuqc mingh buov ziec bun Tin-Hungh. Weic naaiv maiv dunh yunh nyei buov ziec naaiv se benx hnangv dongh linh fai benx hnangv nyungc zeiv nuqv jienv taux Ziouv Yesu, dongh benx ndo wuov dunh yunh nyei buov ziec, dongh benx Tin-Hungh a'hneiv jiex nyei buov ziec, dongh dunh yunh nzoih nzengc naaic se Ziouv Yesu a'hneiv fongc horc ninh nyei maengc, benx hnangv ziec nyei ga'naaiv yiem ziepc nzaangc jaax daic, weic fiqv maanc mienh nyei zuiz. Weic naaiv yiem 9 zaang nyei setv mueiz, yiem naaic fiev jienv, naaiv buonv sou nyei mienh duqv fiev jienv gorngv, se gorngv Giduc daaih siev maengc daic, yaac maiv haih tengx mienh duqv njoux nor, zungv maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic gorx-youz aac, se gorngv meih maiv kangv zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, meih nyei maengc za'gengh kungx nzauh jienv njiec hnangv. Maiv Ginv Fin-Saeng ninh gorngv ninh duqv mingh tengx mienh biopv se ziex nzunc. Maaih deix yaac benx maiv sienx Ziouv nyei mienh. Maiv maaih haaix nyungc gauh nzauh jiex mingh maiv sienx Ziouv nyei mienh biopv se nyei yinh aqv. Za'gengh horpc zuqc hnangv naaic aqv, zeiz nyei fai? Maiv sienx Ziouv nyei biopv se yinh nor za'gengh nzauh haic. Yie yaac jangx zuqc maaih dauh m'sieqv dorn benx nitv zuqc diuv nyei mienh. Ninh bangc ninh nyei nqox camv nyei mv baac maaih hnoi nor, ninh nyei nqox jiex seix mi'aqv. Liuz Maiv Ginv Fin-Saeng ninh gorngv ninh duqv mingh tengx zunh doz yiem wuov norm yinh. Ninh zunh doz se maiv zeiz orn hnyouv wuov dauh m'sieqv dorn, mv baac nzengc camv se zunh doz gorngv taux kuv fienx. Nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn daaih lorz Maiv Ginv Fin-Saeng ninh yaac gorngv, maiv maaih lamh hnamv dorngx aqv. Yie ziouc dau ninh, Maiv Ginv Fin-Saeng gorngv ninh ziouc dau, meih corc maaih qangx nyei oc. Mv baac weic meih nyei nqox nor maiv maaih aqv. Weic zuqc ninh duqv leih naaiv baamh gen mi'aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn yaac mbuox Maiv Ginv Fin-Saeng gorngv ninh maiv oix sienx, maiv oix zipv Yesu, maiv oix maaih buonc caux Giduc Mienh. Maiv maaih haaix nyungc maaih lamh hnamv bun taux ninh aqv. Cuotv liuz dingc zuiz nyei jauv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiez gorn nyei waac se weic naaiv. Fiev sou nyei mienh borqv jienv gorngv taux Giduc zorqv ganh zoux ziec nyei ga'naaiv weic fiqv zuiz. Leiz-latc se maiv zeiz nqa'haav oix daaih wuov deix zien sic. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Leiz-latc se maiv zeiz nqa'haav oix daaih wuov deix zien sic. Leiz-latc se kungx zoux wuov deix longx nyei sic nyei nyungc zeiv caux dongh linh hnangv. Leiz-latc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh maaih zuiz. Meih caux yie maiv haih njoux mbuo ganh, weic zuqc mbuo maiv dunh yunh, mbuo benx mienh waaic mienh maaih zuiz. Weic naaiv leiz-latc cingx daaih bun mbuo hiuv gorngv mbuo maaih zuiz hnangv gingx ziux bun mbuo maaih nyei maengc mbuo hnangv haaix liuz, qiemx zuqc njoux Ziouv Yesu tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz. Leiz-latc se hnangv gingx nor aengv bun meih mangc meih nyei maengc caux yie nyei maengc. Mbuo doqc Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei gingx hnangv gingx aengv mbuo nyei hmien, aengv mbuo nyei hnyouv, aengv mbuo nyei maengc gorngv. Mbuo nyei maengc dongh mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei naaic, horpc fai maiv horpc? Haaix norm dorngx dongh oix zuqc goiv? Haaix norm dorngx dongh maaih la'fapv? Haaix norm dorngx maaih zingh nqaiv? Haaix norm dorngx maaih dongh maiv lamh longc, dongh haih hoic mbuo nyei sin fai bun mbuo maiv cing-nzengc? Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei leiz-latc, Ging-Sou, aengv bun mbuo duqv buatc. Liuz mbuo cingx daaih kaux Yesu, daux gaux tov Ziouv Yesu nyei Singx Lingh bieqc daaih tengx mbuo, nzaaux mbuo, zeiz nyei fai? Bun mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc cing-nzengc. Mbuo cingx daaih kaux bangc Ziouv Yesu nyei sin, Ziouv Yesu nyei nziaamv, weic nzaaux mbuo nyei maengc benx cing-nzengc daic nyei mienh. Tin-Hungh jiu bun leiz-latc nyei mouz deic se weic njaaux I^saa^laa^en Mienh, yaac gorngv taux Tin-Hungh oix dingc mienh nyei zuiz, bun mienh hiuv gorngv se gorngv maaih zuiz Tin-Hungh oix dingc. Wuov zanc nor, Yesu mingh fatv deix Ye^lu^saa^lem Zingh ziouc gorngv, Ye^lu^saa^lem Zingh aah! Ye^lu^saa^lem Zingh, meih daix douc waac mienh, yaac zorqv la'bieiv zong daic Tin-Hungh paaiv mingh nyei naaic deix mienh. Mbu'ziex nzunc yie oix hlorv zunv meih nyei mienh hnangv jai-nyeiz buoz dorn yiem ndatc ndiev nor, mv baac meih maiv kangv bun yie zoux. Mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc Ziouv Yesu gorngv yiem Lugaa Sou 13 zaang 34 yiemc, gorngv taux Ziouv Yesu ndongc haaix hnamv, ndongc haaix oix njoux, oix tengx ninh mbuo biaux ndutv zuiz. Mv baac I^saa^laa^en baeqc fingx maiv kangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic gorx-youz aac, se gorngv meih maiv sienx Tin-Hungh oix dingc mienh nyei zuiz nor, meih oix zuqc mingh mangc Ye^lu^saa^lem Zingh, mangc zaangc Tin-Hungh nyei biauv zinh ndaangc Yesu zoux ninh nyei gong yiem naaiv norm baamh gen nyei norm-norm dorngx. Ih zanc kungx benx mbaang waaic nyei ga'naaiv-ndui hnangv. Weic haaix diuc? Weic zuqc wuov norm zingh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv Yesu ganh oix hlorv zunv dongh ninh ginv daaih nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac za'gengh dunh yunh yaac zoux ziangx. Beiv dongh ninh mbuo zuqc duqv zipv nyei jauv se hnangv Ye^lu^saa^lem Deic-Bung, dongh yie nyei ong-taaix-ngaeqv mbuo buangh zuqc nyei jauv nor. Yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv mbuo maiv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo yiem Scotland haih hlopv haic nyei guoqv. Naaiv se gorngv taux Maiv Ginv fin-saeng oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, nqa'haav kuv fienx duqv zunh taux wuov norm guoqv. Maaih deix mienh duqv zipv Ziouv Yesu. Maiv Ginv fin-saeng nyei ong-taaix mbuo duqv sienx Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh taux naaiv norm dorngx. Wuov norm dorngx zuqc ndau wuov duqv goiv yienc. Naaiv za'gengh buatc zien haic nyei. Kuv fienx mingh taux haaix norm dorngx, wuov norm dorngx nyei mienh ziouc goiv yienc. Wuov norm dorngx nyei ndau wuov mienh zuqc njien-youh orn-lorqc, maaih baengh orn. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maaih loz-ngaengc waac, dongh benx ninh mbuo ndau wuov mangc duqv zien nyei fangx. Naaiv benx yietc nyungc gorn-baengx dongh maaih ziex dauh mienh maiv haih mengh baeqc taux zien eix-leiz. Hiuv duqv Ging-Sou longx nyei mienh, doqc yaac hiuv duqv gorngv maaih deix ndau wuov eix-leiz ndo nyei, mv baac benx yietc buonv sou hnangv, maaih fangx zeiv fai maaih mouz deic, se weic bun mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Dongh Tin-Hungh oix mbuox naaiv norm lungh ndiev nyei mienh gorngv, Ziouv Yesu siev maengc daic weic mbuo. Naaiv se hungh hec nyei, zeiz nyei fai? Ziouv Yesu siev maengc daic weic mbuo nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh ganh mbenc ziangx. Weic naaiv mbuo doqc Ging-Sou, maiv gunv loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac, nuqv jienv bun mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo mienh dauh dauh, maiv gunv haaix fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev, qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac guangc zuiz, ziouc maaih njien-youh orn-lorqc, maaih Ziouv nyei baengh orn. Aengx maaih yietc nyungc longc jienv haic, gorngv taux zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh caux ziec nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh wuov hnangv gorngv bun nqoi leiz-latc caux leiz, se maiv horpc oc. Se gorngv meih corc yiem jienv leiz-latc ga'ndiev nor, meih zungv oix zuqc weic ganh zoux norm faix-faix nyei ndopv-liuh, yaac oix zuqc yungz jienv yungh caux ba'gi yungh, weic zuqc meih zanc-zanc qiemx zuqc longc, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv Giduc daaih zoux bun leiz-latc dunh yunh mi'aqv nor, ih zanc mbuo maiv zuqc dorh saeng-kuv daaih buov ziec, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo maaih dauh gauh longx jiex nyei nyungc zeiv, gauh longx jiex nyei buov ziec. Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih njien-youh orn-lorqc. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv maaih zuiz. Yiem leiz-latc gunv se hnangv maaih mba'ong mbui, maaih mba'lingc, yaac zuqc zanc-zanc gamh nziex jienv yiem, zeiz nyei fai? Mv baac Ziouv Yesu daaih siev maengc daic weic bun mbuo duqv maaih maengc ziangh jienv. Yiem Ziouv Yesu nyei en gu'nyuoz, mbuo maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maiv zuqc gamh nziex Ziouv dingc zuiz, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc, weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Yesu laengz daic div mbuo nyei zuiz mi'aqv. Weic naaiv mouz laanh mienh daaih sienx kaux Ziouv Yesu, yiem Ziouv Yesu nyei en gu'nyuoz, maiv gamh nziex zuqc dingc zuiz. Weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei korv-lienh, ninh guangc zuiz bun mbuo mi'aqv. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh cingx daaih njien-youh orn-lorqc, haih ceng Tin-Hungh, haih laengz zingh Tin-Hungh, maiv zuqc gamh nziex yiem mbuo baamh mienh nyei maengc. Taux mbuo jiex seix mbuo yaac maiv gamh nziex, weic zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv, maiv zuqc dingc zuiz aqv. Hipv^lu Sou da'10 zaang da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, se gorngv haih bun ninh mbuo yietc liuz cing-nzengc, ninh mbuo ziouc haiz maiv maaih zuiz, maiv zuqc aengx dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh aqv. Se gorngv ninh mbuo ziec nyei ga'naaiv haih tengx ninh mbuo cing-nzengc maiv maaih zuiz nor, ninh mbuo maiv zuqc aengx haaix nor dorh ga'naaiv daaih buov ziec da'nyeic nzunc aqv, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maiv nduov maaih zuiz, mbuo hnangv haaix nor qiemx zuqc aengx dorh ga'naaiv daaih buov ziec bun Tin-Hungh? Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv qiemx zuqc mi'aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc zuiz mi'aqv, guangc nqoi mbuo nyei zuiz, mbuo maiv maaih zuiz, benx cing-nzengc nyei mienh, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun ninh nor, mbuo yaac maiv qiemx zuqc longc saeng-kuv buov ziec, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv mi'aqv, longx aqv, dunh yunh aqv, nzengc aqv, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mi'aqv. Peix fuc haic, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, nqa'haav Giduc daic mingh nyei ziangh hoc maiv lauh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac zuqc baaic waaic nzengc mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh yaac maiv duqv aengx haaix nor ganh ceix faaux. Ninh mbuo zoux norm faix-faix nyei nyungc zeiv daaih siou jienv yiem norm kaeqv biauv, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh hnangv. Ih zanc maiv maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv aqv. Hnamv daaih lauh ndaauv nyei cingx daaih haih maaih mv bei. Dongh Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen yaac zorqv ganh zoux ziec nyei ga'naaiv liuz, ih zanc mbuo maiv qiemx zuqc dorh ga'naaiv mingh buov ziec aqv. Se gorngv haih bun ninh mbuo yietc liuz cing-nzengc, ninh mbuo ziouc haiz maiv maaih zuiz, maiv zuqc aengx dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh aqv. Aamen. Mienh muoz-doic aac, maiv zuqc dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh aqv, weic zuqc Yesu tengx mbuo, fioux mbuo cing-nzengc mi'aqv. Hipv^lu Sou da'10 zaang da'3 yiemc Ging-Sou gorngv, mv baac mienh ziec nyei ga'naaiv tengx ninh mbuo hnyangx-hnyangx jangx zuqc ganh nyei zuiz. Hnangv naaic, ziec nyei ga'naaiv se donv ninh mbuo gorngv, ziec nyei ga'naaiv maiv haih bun ninh mbuo yietc liuz cing-nzengc. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo maiv zuqc aengx zanc-zanc dorh ga'naaiv daaih buov ziec aqv. Leiz-latc se maiv zeiz nqa'haav oix daaih wuov deix zien sic. Leiz-latc kungx zoux wuov deix longx nyei sic nyei nyungc zeiv caux dongh linh hnangv. Se gorngv haih bun ninh mbuo yietc liuz cing-nzengc, ninh mbuo ziouc maiv maaih uix fai maiv maaih zuiz, maiv zuqc aengx dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh aqv. Zeiz nyei, mienh muoz-doic aac, haaix dauh fai haaix zanc maaih mienh gorngv ninh mbuo nyei maengc longx, mv baac norm-norm ziangh hoc zuqc nyanc jienv ndie nyei nor, bun cing gorngv ninh maiv gaengh longx nzengc, zeiz nyei fai? Se gorngv haaix dauh mienh corc se aengx dorh ga'naaiv mingh ziec nor, bun cing ninh nyei zuiz maiv gaengh duqv nzaaux cing-nzengc. Yesu longc ninh ganh ziec nduqc nzunc hnangv se dorngx yietc liuz. Mienh ziec nyei ga'naaiv tengx ninh mbuo hnyangx-hnyangx oix zuqc jangx zuqc ganh nyei zuiz. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv maaih dau nyei waac. Zuov taux Giduc yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh heuc jienv gorngv, nzoih zunh aqv loh! Za'gengh dunh yunh, maiv zuqc aengx dorh ga'naaiv mingh buov ziec aqv. Gengh zien nor, ninh mbuo oix mbuox mbuo gorngv, hnangv naaic zoux nyei mienh se bun cing ninh mbuo mangc piex Ziouv Yesu nyei nziaamv. Hipv^lu Sou da'10 zaang da'4 yiemc, weic zuqc ngongh gouv nziaamv caux yungh nyei nziaamv zungv maiv haih nzaaux maiv ndutv zuiz. Mienh muoz-doic aac, saeng-kuv nyei nziaamv se tengx buang jienv ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz hnangv. Zuov taux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou da'1 zaang 29 yiemc. Naaiv yaac benx longx haic nyei yietc douc. Hipv^lu Sou da'10 zaang da'5 mingh taux da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, weic naaiv Giduc bieqc baamh gen wuov zanc ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, meih maiv oix mienh longc saeng-kuv ziec fai fongc horc zingh nyeic. Mv baac meih liuc leiz ziangx sin weic yie. Da'6 yiemc. Meih maiv horpc hnyouv ziangh dauh buov ziec nyei saeng-kuv, yaac maiv horpc hnyouv ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Da'7 yiemc. Yie ziouc gorngv, O Tin-Hungh aac, yie yiem naaiv, yie daaih weic ei jienv meih nyei za'eix zoux, hnangv wuov njunc leiz-latc sou fiev jienv gorngv taux yie. Da'8 yiemc. Daauh dangh Giduc gorngv, mienh longc saeng-kuv ziec yaac fongc horc ga'naaiv, fai dorh saeng-kuv ziangh dauh buov ziec, fai longc saeng-kuv ziec weic fiqv zuiz, meih maiv oix, yaac maiv a'hneiv. Naaiv deix se ziux leiz-latc fongc horc ziec nyei. Da'9 yiemc. Nqa'haav ninh aengx gorngv, O Tin-Hungh aac, yie yiem naaiv, yie daaih weic ei jienv meih nyei za'eix zoux. Tin-Hungh ziouc bun loh za'eix jiex nzengc, aengx longc Giduc liepc jiez siang nyei daaih. Da'10 yiemc. Weic zuqc Yesu Giduc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, longc ninh ganh nyei sin zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz, ziouc bun mbuo cing-nzengc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie oix zorqv douc Ging-Sou nyei waac daaih gorngv. Yiem naaiv deix dorngx nor, mbuo oix mangc taux yiem Cuotv I^yipv 19 zaang, mbuo buatc gorngv I^saa^laa^en Mienh mbenc jienv zipv 10 diuh leiz-latc. Yiem 20 wuov zaang Tin-Hungh bun 10 diuh leiz-latc, nqa'haav aengx bun ziex diuh leiz, yaac bun leiz ziex nyungc nyei. Yiem 21 zaang naaiv haiz hnangv maiv horpc zuqc yiem naaiv norm dorngx nor, mv baac benx longx haic nyei yietc douc Ging-Sou. Tin-Hungh jiu 10 diuh leiz-latc bun Mose liuz nqa'haav ninh aengx gorngv, meih oix zuqc gorngv naaiv deix leiz-latc mbuox I^saa^laa^en Mienh. Se gorngv meih maaih dauh Hipv^lu Mienh zoux nouh, ninh oix zuqc tengx meih zoux duqv juqv hnyangx gong. Taux da'cietv hnyangx wuov hnyangx oix zuqc bun ninh cuotv. Ninh yaac maiv zuqc cuotv nyaanh. Se gorngv ninh daaih nyei ziangh hoc daan sin mienh, ninh cuotv nyei ziangh hoc yaac bun ninh daan sin cuotv. Se gorngv daaih nyei ziangh hoc dorh jienv auv daaih, cuotv nyei ziangh hoc yaac oix zuqc bun auv gan jienv mingh. Gorngv hnangv ninh nyei ziouv lorz auv bun ninh longc, naaiv dauh auv yungz duqv dorn fai sieqv, wuov dauh auv caux ninh nyei fu'jueiv benx ninh nyei ziouv nyei mi'aqv. Kungx wuov dauh m'jangc dorn ganh duqv cuotv hnangv. Mv baac se gorngv wuov dauh nouh gorngv, yie hnamv yie nyei ziouv caux yie nyei auv-jueiv, yie maiv oix cuotv zoux bungx nqoi nyei mienh, ninh nyei ziouv oix zuqc dorh ninh mingh. Dorng jienv mbenc sic nyei mienh, zorqv nouh nyei m'normh, baangc gaengh fai gaengh zouc, longc zuei zuei tong mingh, ninh ziouc yietc seix tengx wuov dauh ziouv zoux nouh. Naaiv deix leiz-latc se yiem Cuotv I^yipv 21 zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc. Yiem wuov gitv lungh ndiev, se gorngv meih buatc dauh m'jangc dorn nyei m'normh zuei tong mingh nor, meih ziouc hiuv gorngv wuov dauh mienh hnamv ninh nyei ziouv caux ninh nyei auv-jueiv. Ninh laengz yiem ninh zoux nouh maiv oix cuotv zoux bungx nqoi nyei mienh. Naaiv nyungc leiz gengh maaih eix leiz longx nyei, maaih eix leiz hnangv naaiv nor. Mangc yiem Singx Nzung Sou 40 zaang da'luoqc mingh taux da'cietv, mbuo ziouc buatc gorngv, meih maiv zeiz oix mienh buov ziec nyei fongc horc nyei ga'naaiv. Meih maiv zeiz lorz ziangh dauh buov ziec nyei saeng-kuv fai fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Mv baac meih bun yie maaih m'normh muangx duqv haiz meih nyei qiex, yie ziouc gorngv, mangc maah! Yie daaih aqv. Yiem wuov sou-njunc fiev jienv yie nyei jauv-louc. Yiem Hipv^lu Sou nuqv taux naaiv yiemc se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, mbenc longx haic nyei nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou. Yesu njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix, hlo jienv faaux benx domh mienh. Ninh jiez gorn zoux ninh nyei gong wuov zanc duqv 30 hnyangx. Ninh zoux ziangx gong wuov zanc ninh ganh hnangv naaiv nor gorngv, meih mbuo haaix dauh haih zaah duqv cuotv yie maaih zuiz? Ninh cing-nzengc, maiv lamh nqemh dorngc, yaac maiv maaih zuiz. Ninh leih nqoi zuiz-mienh. Ziouv Yesu oix nzuonx tin-dorngh, haaix zanc yaac duqv nyei. Ninh maiv zuqc ndaam mbuo nyei zuiz daic yaac duqv nyei. Mv baac weic Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Hnangv naaic ninh maiv zeiz laengz zuei tong m'normh hnangv. Ninh laengz siev ganh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax, se weic njoux meih caux yie nyei fai? Yiem Hipv^lu Sou da'ziepc zaang da'ziepc yiemc gorngv, weic zuqc Yesu Giduc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Ninh longc ninh ganh nyei sin zoux ziec nyei ga'naaiv. Ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz, mienh muoz-doic, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz, ziouc bun mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih sienx kaux Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu nyei nziaamv oix tengx nzaaux nzengc meih nyei zuiz, duqv benx cing-nzengc nyei mienh daaih, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai? Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Se gorngv meih sienx naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, liuz yaac ei jienv zoux hnangv naaiv nor, meih yaac za'gengh duqv nzaaux cing-nzengc daaih. Weic zuqc Tin-Hungh maiv gorngv-baeqc, Tin-Hungh maiv zeiz gorngv a'nziaauc. Mv baac Tin-Hungh gorngv nyei zien leiz, se gorngv mbuo ei jienv zien leiz zoux, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ei jienv zien leiz, ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Tin-Hungh njaaux mbuo nyei waac nyei fuqv. Fih hnangv nyei, Giduc Mienh se zoux Yesu nyei siang-mbuangz. Ziouv Yesu daux gaux nyei waac yiem Yo^han Sou 17 zaang, ninh daux gaux gorngv, naaiv baamh gen Die bun yie wuov deix mienh, yie bun ninh mbuo hiuv duqv meih. Ninh mbuo m'daaih meih nyei mienh, mv baac Die jiu bun yie. Ninh mbuo yaac ei jienv Die nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo nyei maengc, laengz ndaam mbuo nyei zuiz daic, peix fuc haic ninh maiv zeiz yietc liuz zoux nouh. Mv baac ih zanc ninh duqv zueiz jienv hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung mi'aqv. Maaih norm hnoi ninh aengx oix nzuonx daaih zipv sienx ninh nyei mienh mingh caux ninh yiem. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv taux wuov norm hnoi meih duqv mbenc ziangx weic zipv Yesu, mbenc ziangx zuov Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc nyei fai? Se gorngv mbuo maiv duqv mbenc ziangx taux Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc nor, mbuo maiv zeiz maiv daan duqv zipv mingh faaux tin-dorngh, mbuo zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv se gorngv maiv sienx nyei mienh, taux Ziouv Yesu daaih nor, meih oix zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv maaih qangx maaih ziangh hoc haih dingc hnyouv, mbuo oix zuqc dingc hnyouv, mv dungx zuov ziangh hoc, weic zuqc ziangh hoc oix jiex mingh. Mbuo nyei maengc yaac maiv yietc liuz yiem naaiv baamh gen. Taux mbuo leih naaiv baamh gen mbuo jiex seix nor, wuov norm ziangh hoc ziouc maiv maaih qangx duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh aqv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz. Maiv daan muangx naaiv deix Ging-Sou nyei kuv fienx hnangv, muangx liuz oix bun mbuo za'gengh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Sienx liuz aengx bun mbuo hlo faaux yiem sienx fim, hlo faaux benx domh mienh yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mienh muoz-doic. Ndaangc oix dingh nyei ziangh hoc nor, yie oix longc diqv dien ziangh hoc nangv nyei caux mienh muoz-doic daux gaux. Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx mbuo mienh muoz-doic oc. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, meih gunv zorqv meih nyei buoz an jienv meih nyei hnyouv, daux gaux koi meih nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu. Sienx liuz nyei mienh yaac fih hnangv, daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx meih maaih qaqv haih sienx wuonv sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Bun mbuo ginv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, tov Ziouv korv-lienh tengx mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix zien leiz, bun ninh mbuo za'gengh hiuv dingc duqv njoux nyei jauv, hiuv dingc Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, za'gengh koi hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz dongh sienx Tin-Hungh liuz, leih go Tin-Hungh fai ni, maiv duqv gapv zunv, maiv duqv ceng Tin-Hungh, maiv duqv doqc Ging-Sou, fai maiv maaih ziangh hoc daaih lorz Tin-Hungh nor, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo maaih qaqv haih souv jiez sin daaih, aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, jorm hnyouv yiem sienx fim nyei jauv. Tov Ziouv ceix fuqv Ziouv ganh nyei Ging-Sou, Ziouv nyei waac bun taux mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou dingh njiec mbuo naaiv. Dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台,泰国,เชียงใหม่,เมือง,邮箱号27,编码50000。